हूँ खेत से आयो, अपने पाइपलाइन फूटी गी। तो 2 दिन हुई गया खोदते खोदते, तो हूँ खोदी ने घर आयो 4 बजे। अने म्हारे सरू आज पानी ली ने गई। तो पानी ली ने गई, तो मैंने पानी पी लियो। मने क्यो कईं बे, बेभूल से ले आई होगी पानी। तो म्हार कहे के, "चाय बनाई दूँ?" तो मैंने क्यो कि अंडा तो आके ज मांगा, बनाई दे, नहीं तो हूँ बनाई लूँवा, ऐसे कईं बात नहीं है, रोज बनाऊँ है, आज भी बनाई लूँवा हूँ। तो कहे, "ने, ने, हूँ है न, तम कईं से बनाई लोगा, तम तो बैठो।" तो हूँ बैठी गयो, म्हारे थोड़ा म्हा टप्पी है ना, माथा में ऐसी एक नस चुनुक चुनुक करी, तो मैंने क्यो कि इंदर, कहीं न कहीं आफत आने वाली है आज। तो हूँ सतर्क हुई गयो। अब हूँ सतर्क हुई गयो अने वा चाय दी म्हारे, अने मने चाय को सुड़को मारियो। अने वा बोली कि "काओ, कईं करांगा बार दिवाली पे? कईं सोचो दिवाली को?" तो मने क्यो, "देख, सोचने को काम तो वी करे जिनमें दिमाग ज्यादा रहे। हूँ तो कईं ज्यादा कईं सोचूं नहीं। थके मालूम है, अपन ने वो पिछले साल पढ़ियो थो कि वो चाइना की चीज ना, ये नहीं लेनी है। तो अपन तो अपना कुमार बा का ने से दीवा ले आएंगा अखा नेरा, अने भेल लांगा, अने माँ लक्ष्मी की पूजा कर दांगा, जिससे घर परिवार में बिल्कुल सुख, समृद्धि, रिद्धि, सिद्धि रे, न बड़ा बूढ़ा का पगे लागी लांगा। और कईं, यो तैयारी सोची है दिवाली की, तो यो करांगा। अबे अपन इससे ज्यादा कईं, अने पाव आधा किलो मिठाई ले आएंगा।" तो म्हारे न्यू के कि "उने करवा चौथ को कईं सोचियो तमने?" तो मैंने क्यो, "करवा चौथ को मैंने तो कईं, सांझे जाऊँवा तो मिठाई ले आऊँ आधा किलो। बस जो कईं, ने फिर उपास तोड़ दांगा ने हूँ दो तीन खाई लूँगा। मैंने तो या सोची है, अभी ज्यादा कईं नहीं सोची। तू बोल, तू कईं केणो कईं थारे।" तो म्हारे न्यू कही कि, "म्हा भाभी को फोन आयो थो।" तो मैंने क्यो, "कहाँ की भाभी को फोन आयो थो? थारी तीन चार भाभी ना।" तो के, "मोरूखेड़ी वाली भाभी को फोन आयो थो।" मने क्यो, "हाँ, कईं की रही थी वे?" "तो वे की रही थी कि म्हा जाजी अबार कईं देवाड़ेगा था हमारा करवा चौथ पे। तो मैंने तो की दियो कि म्हारे तो मालूम है नहीं, अन उनको जो मन होगो वो देवाड़ देगा। भी तो कईं। तो न्यू कही कि तम तो हार करई लीजो, हार। तो मैंने क्यो कि हाँ, देखो, हूँ तो कईं म्हा मन से नहीं मांगू, वे तो खुद ही समझदार है। तो कईं, देखी लांगा, कदी म्हार से पूछेगा तो की दूंगा, नहीं तो हूँ थोड़े को आगे रिकन हूँ ने को, वे तो खुद समझदार है। हम देखी लांगा जसो होगो असो।" तो मैंने क्यो कि अच्छा, अब म्हार से तो कोई बोलते बने न कोई चालते बने। वा चाय को सुड़को मारियो थो, वो मुंडा में धरियो, मुंडो बली रियो म्हारो, अन वो भीतरे भी नहीं उतरे चाय म्हारी तो। "ते फिर म्हा जी भी, म्हारी जी फोन लगायो थो।" मैंने की, "जी ने कईं क्यो जू?" तो कहे कि, "जी तो तमारी घणी तारीफ करी रही थी।" तो मैंने क्यो, "कजा कसी?" तो न्यू कहे कि, "जी तो की रही थी कि वे इंदर कंजूस थोड़ी है, वे तो थारे 4-5 तोला को रानी हार कराएगा।" मैंने क्यो, "हाँ, तमार रानी हार करई दूँ, हूँ कोई का ने गिरवी रई जाऊँ। तमार रानी बनई दूँ, हूँ कोई को दास बनी जाऊँ, है ने?" गजब तरकीब तो देखो यार, मतलब, सही के भी नकारो नहीं होए। अपन सोचिए, अपना कईं इतरी यार रामायण चल रही है, अपना बाप से नकारो होए कईं? भाभी ने भी की दियो, जी ने पेरबारी साथ लेके जो है कि वे तो रानी हार करई देगा। मने क्यो कि अपन काल चलांगा, पाट नाका करना है अपना गाँव का, तो म्हाकी जी 4 बीघा वाला खेत का करना है। काल तो करते करते विचार कर लांगा, कां का सुनार से। म्हा मन में मने चाल खेली कईं, मन की के ले चलूँ खेते। अने म्हाकी जगह 4 बीघा का पाट ना खरीद लूँ इका कने। अन फिर न्यू सोचूँवा कि फिर इक से पूछूँवा कि अबे हार चाहे कि नी चाहे। हार चाहे तो बाकी जमीन का और पाट नाका करना है अपने। अने पर बारिश बदली जाएगी, मने हूँ म्हा मन में ऐसी चाल खेलूँ। अन म्हारे हजू लालच कईं दे, उआ तो सुनो, लालच कईं दे, लालच म्हारे न्यू दे। "ए बार दिवाली पे हूँ न्यू सोची रही कि तमा साइकिल को नवो सीट कवर भी बठई लीजो।" हूँ भाई, इतनो खर्चो क्यों करे? म्हा, उका सरू रानी हार न म्हा साइकिल को सीट कवर। हाँ, अन म्हारे न्यू के, के तमा बनियान भी ले आएंगा, उनमें काना हुया है। बोले, "अखा नरा काना हुया, वो बुरा ही लागे, अबे तम वा बनियान मत पेरजो, अबे अपन दिवाली पे ले आएंगा बनियान।" मने की, "हाँ, आज तो घणो बनियान ने है, तू चाय म्हारे मत बनई दीजे आज का बाद। म्हारे तो, हूँ तो बगैर चाय को ही अच्छो।" राम राखे, कईं करूँ, म्हारे तो कईं सूझ थोड़ी पड़ी रही है म्हारे कि अबे जवाब कईं दूँ। हार करूँ तो म्हारे डोकरा डोकरी म्हारे कुटी कुटी न बपैयो कर दे। अने नी बनूँ तो वा सालाहेली का ने म्हारे डोकरी सासू का सामने नाक कटी जाए।